جی دوستو، ایہہ جو تساں منظر تکی رہے، رات نا منظر ہے اور ایہہ ڈڈیال شہر نا منظر ہے۔ روڈ پر گاڑیاں اکیاں دکیاں نظر اچھنیاں، کیونکہ رات نا کافی لیٹ ٹائم ہے، تقریباً 10 سے۔ اور روڈ پر وی اندھیرا ہے، کوئی سٹریٹ لائٹ وغیرہ نہیں لگیاں ہوئیاں۔ باقی ایہہ جو بازار ہے، ایہہ نچلا بازار ہے، سکول سوں کافی نچلا بازار ہے۔ سٹی ہسپتال سوں شروع کیتا اساں ہے۔ باقی اساں ہن گامزن آں اگے چوک نی طرف۔ اے اگے ہن سکول وغیرہ وی لنگھ چھوڑے، اگے مسجد کول اساں پہنچی گئے آں۔ تے باقی اگے تساں کی لائٹنگ وغیرہ دسنی ہوسی، جیہڑیاں روڈاں پر گاڑیاں لنگھنیاں، انہاں نی لائٹنگ ہے۔ کوئی اکے دکے بندے وی روڈ پر گزری رہے اس ویلے، جیہڑے نماز واسطے جائی رہے یا چہل قدمی کری رہے آ، او بندے ہی ہے اس ویلے روڈ پر۔ باقی اس تو علاوہ کوئی بندہ روڈ پر نظر نہیں آئی رہیا ہے۔ اکی دکی گاڑیاں وی لنگھی رہیاں اتھوں۔ باقی اگے تساں کی سامنے لائٹنگ وغیرہ نظر آئی رہی ہے، اے لائٹنگ جتھے آئی ہوئی ہے، اے ڈڈیال نی پہچان ہے، چوک ہے ڈڈیال نا، جس نی وجہ سوں ڈڈیال شہر وی کافی اس نی وجہ سوں مشہور ہے۔ اے ہے ڈڈیال نا چوک، مقبول بٹ شہید چوک۔ اے اس نا منظر ہے، اس نے اپر لائٹنگ وغیرہ ہوئی ہوئی ہے، ٹیوب لائٹ لگی ہوئی ہے نیلے کلر وچ۔ تے باقی اگے ہن تساں جلنے چوک نا وزٹ کراساں چارو طرفوں پھیری، تے اس چوک کی چار گیٹ وی دتے گئے، جنہاں کی منسوب کیتا گیا ہے ڈڈیال نے ہیروآں نے ناں نال، تاکہ انہاں کی خراج عقیدت پیش کیتا جا سکے، اور جیہڑی ساڑی نوجوان نسل ہے، او انہاں نے بارے واقفیت حاصل کری سکے، انہاں نے بارے پڑھی سکے، انہاں نے بارے جانی سکے کہ او ڈڈیال نے ہیرو کساں بنے۔ اور اس چوک کی جیہڑا بنایا گیا ہے، او پارک نما بنایا گیا، تاکہ لوک اتھا گھومنے پھرنے واسطے وی اچھی سکن، تساں کچھ لوک نظر وی اچھنے ہوسن کہ اتھا کچھ لوک آئے، اور اس چوک کی بوٹے وغیرہ وی لگائے گئے کھجوراں نے، جیہڑے اس نی خوبصورتی اور چار چاند لگانے پے۔ باقی اندر اس نے مینار وغیرہ وی بنایا گیا ہے۔ ایہہ اتھا بورڈ لائے گئے نو پارکنگ، تاکہ کوئی بندہ اتھا گاڑی وغیرہ کھڑی نہ کری سکے، تاکہ رش نہ ہوئے۔ ایہہ اسی ہے چوک۔ باقی اگے اتھا ہونا اسی ایہہ پرانا گڈیاں نا اڈا، جیہڑا اس ویلے ختم ہی ہوئی گیا۔ ایہہ پار UBL بینک ہے۔ باقی اگے اوہی سسٹم ہے جیہڑا بنے نچلے بازارے سی، کوئی روڈا پر گڈی وغیرہ نظر کونی اچھنی پئی۔ اکا دکا کوئی موٹر سائیکل وغیرہ نظر اچھنا، یا جے کسا بندے کوئی چیز کننی ہے، اس پارکنگ وغیرہ اتھا کیتی ہے۔ باقی اگے ہن جلنے آں، تساں کی باقی بازاراں نا وزٹ کرانے آں۔ اے اگے پلازہ، الرحمان پلازہ، جتھوں اس تو اگے ہن جلنے آں، ہور وی تساں کی چیک کرانے آں۔ اے گڈیاں لنگھنیاں پیاں اکیاں دکیاں، جیہڑے لوک اپنے گھراں وغیرہ چ جائی رہے آ یا کدھرے گھومنے پھرنے واسطے جائی رہے۔ باقی ایہہ گلی ہے جیہڑی کالج روڈ کی جانی ہے، اور اگے پلازہ ہے، روز پلازہ، اس نال اگے اک پلازہ ہے کشمیر پلازہ۔ کشمیر پلازہ نے سامنے کچھ بندے نظر آئے ہیں جیہڑے اپنی فیملیاں نال گھومی پھری رہے بازار وچ، کیونکہ اتھا ہور کوئی اس طرح گھومنے پھرنے جا کونی ہے۔ چوک نی طرف گئے ہوسن پارک وچ، جیہڑا اس نے اندر بنایا گیا، اتھے ہی گھومنے پھرنے واسطے۔ باقی کچھ چوکیدار ہے جیہڑے بازار نی دیکھ بھال کری رہے کہ چوری وغیرہ نہ ہوئے۔ باقی اساں ہن اگے ون وے نی طرف گامزن آں، جتھوں ون وے بنایا گیا تاکہ گڈیاں باہر گزری سکن۔ جتھے اتھے ڈڈیال کیونکہ مصروف بازار ہے، تاکہ کوئی رش وغیرہ نہ ہوئے۔ اے اک پرانا ہسپتال ہے، سرکاری ہسپتال۔ اس ویلے اے شفٹ ہوئی گیا ہے زمان چوک۔ اس ویلے زمان چوک وی کافی بڑا شہر بننا جائی رہیا، اتھے وی پلازے وغیرہ بننے پے۔ پلازے کافی ڈڈیال چ بڑے بڑے پلازے، اور پلازیاں نی وجہ سوں ایہہ ڈڈیال شہر کافی مشہور ہے۔ اس وجہ سوں اسی کی منی لندن وی آخیا جانا۔ باقی اس سائیڈ وی گاڑیاں وغیرہ کوئی نظر اچھنیاں پیاں کہ لوگ شاپنگ وغیرہ ادھر کری رہے، کیونکہ ادھر اگے فریش بیک وی ہے۔ فریش بیک وی لوگ ضرور آئے ہوسن، مٹھائی وغیرہ کننے واسطے یا کوئی ہور بیکری نا سامان کننے واسطے۔ کیونکہ ڈڈیال نی کافی اس ویلے مصروف دکاناں وچوں فریش بیک وی ہے، جیہڑا کافی چلنا ہے۔ ایہہ کہ رکشے وغیرہ وی جائی رہے اس ویلے، ڈڈیال شہر چ رکشیاں نی کافی بھرمار ہے۔ سوزوکیاں تقریباً ختم ہی ہوئی گئیاں، اس ویلے رکشہ ہی زیادہ چلنا ہے، کیونکہ رکشے نی وجہ سے لوگ آسانی نال اگے پچھے جائی سکنے ہیں، کیونکہ رکشہ ہر چھوٹی بڑی گلی جائی سکنا ہے۔ ایہہ اگے آئی گیا فریش بیک، جس نی گل کیتی سی اساں۔ اتھا وی گاڑیاں چند کھڑیاں ہوئیاں، باقی ہن اساں نیچے جائی رہے آں، ڈھلائی ہے۔ اگے اتھا اک پلازہ ہے، چودھری پلازہ یا چودھری آفتاب خان پلازہ، او وی کافی بڑا پلازہ ہے، جس وچ ہال وی ہے، شادی ہال، اور میڈیکل سٹور ہے، اور کوئی دو ترے بینک وی ہے اس پلازے وچ۔ باقی اتھے وی کوئی لائٹنگ، سٹریٹ لائٹاں نا کوئی بندوبست نہیں ہے۔ اکی دکی کوئی لائٹ ہے، پر اندھیرا ہی اندھیرا ہے، کوئی شاپاں وغیرہ پر لائٹ نہیں بلی ہوئی ہے۔ اے پلازہ آئی گیا، جس پلازے نی گل کیتی سی، چودھری پلازہ۔ پیزا ہٹ آلیاں نی دکان کھلی ہے، یا عوام کی اس ویلے پیزے وغیرہ، پارسل وغیرہ کری رہے یا دئی رہے ہیں۔ ایہہ اگے سپیڈ بریکر لگے ہوئے روڈ پہ، کیونکہ مصروف ہے اتھے، اگے پچھے روڈاں جانیاں ہیں، مصروف ہے، کوئی ایکسیڈنٹ ہونا ہے، اس وجہ سے سپیڈ بریکر لگے ہوئے تاکہ ریس کی کنٹرول کر کے ایکسیڈنٹ کی کنٹرول کیتا جائی سکے۔